Sebelum aku mulai video ini, buat kalian jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini, serta aktifkan tombol notifikasi lonceng. Terima kasih.